ท่านเนาะ มาร่วมฟังเทศน์มหาชาติในวันออกพรรษา ตอ ตาม บารมี ตาม จัก เนียง นี เนียง ตุ ปา จัก ปะได ก็ ตูล จก ควร อำปี ซึม ได เอ็นตรี เตียง คา ควร มูย เนียง ตม โอย ปาน นูว บำนอง ปราทนา เกิด เจีย กัง ตุ ปีร เนียง. จะ ตัตถะ มะหะตา อะนุโมทะนัง อะกาสิ อะหัง รี เปรียะ อัน เมียน กน อนุโมทเนีย นึง มัง จัตตะวา อายุปะริโยสาเน ตะโต จะ ตุ เตา อ็อฮ กำหนด ธีตา หุตวา นิ กุปิลุตัสสะ นะ จักกะวาลัง. ตรา เฮย เนียง อันโตล มอก เกิด เจีย เปรียะ เรียจ ธีดา ไน เปรียะบาท กึง เลอ อายุ มุ ชนำ เนียง บาน ซดับ เทศนา อำปี เปรียะพุทธ เปรียะ ภู เนียง เจีย เจา เนียง ก็ บาน เตา เกิด ไอ ดอ จะ ทา ตูล ตูล ก็ ตูล มอ เกิด เจีย เปรียะ เกิด อันโตล เตา อันโตล มอ เกิด เจีย ก็ บาน เตา เกิด เจีย เนียง ดัด โน. อ็อฮ กำหนด เกิด นึง เจีย ยูร เตา ตัง แต เปรียะ เอ็นตรี คือ เปรียะ ตูล นึง เนียง. พุทธะ ติ วะ ปังติยัง คุยหัง มา นะ โตมิ ยันติ มะ. เนีย เนียง สุปา ตะ ได คุณ ตุ มุน ตำ ไร เนียง จูน เนียง ยก ควร เรียง เจอ เปรียะ วิปัสสี สัมมา เจตา สุรา โอย กาล เปียก กำ ไบ เมียน ปัจจัย อม สัจจะ พุทธ จัก เมียน ปัญจเวีย ที ตาม ธรรมดา ปุม ทอย ปุม บันโจ ประโยชน์ เจียม รัก ปัญจกรรม เซาะ สัจจัง